تے جلنے آں پاپے ہوراں نے گھر۔ تے اتھے اساں کی دسنے جی اونٹھاں نی اج دعا۔ تے اے ویکھو، اے تے تساں اے دروازہ۔ دروازہ آ، جمپ کرنا پیسی ہے پاپے۔ ہاں، جمپ، اچھا، آ جاؤ۔ اے اساں تکو جی پاپا ہور جائی رہے، جمپ کرن گے نے۔ اے لو جی، اساں جمپ مارنا ہے۔ تے اساں جیڑا جمپ مارنا نا جی، اپنے سٹائل ہی مارنا ہے۔ اے لو جی، گیٹ اساں کراس کری آئے۔ تے ہن جلنے آں جی اونٹھاں آلیاں نے گھر۔ او پار اساں ویکھی کرو جی اونٹھاں آلیاں نے گھر۔ اونٹھ ہے، باقی اونٹھ اندر ہی ہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے جیڑا میں موجود ہاں جی، او میرج موجود ہاں۔ تے باقی اے اساں علاقہ تکی کنو جی، علاقہ کیسا ہے۔ او پار تساں کی گھر نظر آئی رہے سن، اور نیچے تساں کی گھر نظر آئی رہے سن، مین کے اتھا تساں اگر تکو نا، تے ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر ایسی ہے۔ باقی جیڑا موسم ہے جی، او تے انتہائی ٹھنڈا ہویا، چار چرے بارش تاں ہونی ہی کونی ہے۔ تے باقی نیچے اساں، تساں تکو نا، بندوبست جیڑا کیتا جی، او فل برف والا کیتا، کیاں کہ اس ویلے جیڑا اساں موجود ہاں جی، او پہاڑی ایریے موجود ہاں، اتھا آنے برف بھی پینی ہے، تے اس وجہ سے اساں بندوبست کری آئے آں جی برف والا۔ او پار تساں کی پہاڑ نظر اچھنے ہوسن، انہاں پہاڑاں تساں تکو برف پئی وی نے۔ تے اتھوں اتھا اچھنے جی برف کی کتنا ٹائم لگسی ہے، تے پھر اس وجہ سے بندوبست پہلوں کیتا ہویا نا، تے پھر چنگا رہنا آ۔ تے انہاں می بہالی کندا ہن گڈی چ۔ جلیا کدھر ہے نے، اے کوئی پتہ نہیں ہے۔ کوئی جلیا نے؟ اسلام آباد بابا۔ میں اسلام آباد جانا ہی کونی آ۔ اج جلسو نا، بیٹھ گئے نا اپنی مرضی نال، مڑسو اساں نی مرضی نال۔ ہاں۔ جی ہاں۔ نہ نہ نہ، اتھا جاساں میں، کم خراب ہو جاسی ہے۔ کیا خراب ہوسی جی، پھیریاں نال تساں ہور کیا کھڑے ہو، تساں کی کھڑنے نا زبان چوک کمار۔ یوٹیوب نالے رہنے اتھا بی جیویں ڈرائیور، تو میں کیا ریسٹورنٹ تو باہر کڈا انہاں نے۔ میں زیادہ باہر کوئی نہ جانا ہونا، گڈی میں بیٹھا ہونا، میں پھر اڈرنا شروع ہوئی جانا آں۔ کون کون، خیر ہوسی بابا، اڈرنا نہ ہونا۔ باقی باہر کتھے جلیا نے؟ جلیا اسلام آباد۔ اسلام آباد؟ می لاہی رو اتھے ہی۔ جی ہاں۔ میں نہ جانا اسلام آباد۔ بابا تاں شاپنگ کرساں۔ او شاپنگ بندہ ٹائم نال جانا ہے نا۔ چادراں دو کنساں۔ چادراں؟ آہو۔ تے چادراں اسلام آباد سو لبھسن، اتھوں نہیں لبھنیاں؟ چنگیاں اتھوں لبھنیاں نے نا۔ کس بیان ہے سہی؟ اتھا ماڑے سنگی ہونے۔ سنگی ہونے؟ جی ہاں۔ مفت دیسن؟ کوٹ چنگے، فری۔ ہاں، پھر تو میں نسو نس جلیا، تساں تکو۔ تساں گفٹ بنی اسی نال۔ کے جا آئے ہیں اس ویلے؟ اس ویلے جناب سرکھی نے کول پجنے آں۔ سرکھی نے کول؟ سکولا کول آئی گئے۔ می ہنے بھی نہیں پتا جی میں آیا کتھا، کیاں کہ ڈڈیال سو باہر نکلا تو پتا لگا کہ کتھا آئے ہیں۔ تے باقی آ ویکھو، اے تے تساں سرکھی بازار بھی آئی رہیا۔ اے جیڑی آئی جانے جی، اے سرکھی سکول ہے جی، بوائز سکول ہے۔ ماشاءاللہ، تساں تکو اتھا والی بالاں نے میچ وغیرہ بھی ہونے۔ تے اے ویکھو، اے تے تساں سرکھی بازار، ماشاءاللہ چھوٹا جیہا بازار ہے، خوبصورت سا بازار ہے۔ تے او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی مسجد۔ اس مسجد سوں اساں ٹرن کننا ہے سجی سائیڈ، اور توڑ اساں پجی جاساں کتھے؟ بڈار جلنے آں۔ بڈار پہنچی جاساں جی۔ جی، دعا ای 4 بجے۔ کیسی دعا ہے؟ ہن تھوڑا میلاد کلام شریف، بڑا لوگ تے جاسن ہو۔ اچھا جی۔ انہاں سدیا جی سپیشل کے دو ترے واری۔ ٹھیک ہے۔ انہاں آخیا جی تساں اچھنا۔ اساں جلے آں جی بڈار سو اگے آ ٹھار، ٹھار نے ری جلے آں۔ اتھا کوئی اج اونٹھاں نی دعا آ۔ اتھا دعا شعا، اساں پچھے جے ملے ساں ہفتہ دو ہفتے پہلوں، کہ انہاں آخیا سی اساں کی کہ تساں سپیشل اتھے اچھنا جی، ساڑے گھر دعا ہی شامل ہونا ہے۔ ماڑے دوستو، سفر کرنے کرنے اس ویلے اساں پہنچی آئے جی بڈار۔ اے روڈ جانی جی نیچے۔ اساں جانا جی اگے ٹھار جانا ہے ذرا۔ پھر اساں روڈ جیڑی رکھساں جی او سیدھی رکھساں، نہ سجا کننا تے نہ ہی کھبا کننا ہے۔ ماشاءاللہ اتھا اساں تکو نا، کوئی علاقہ صحیح نظر نہیں آئی رہیا، دھند ہی دھند نظر آئی رہیا۔ خالی صرف صحیح روڈ نظر آئی رہیا، روڈا صاف صحیح ایریا نظر آئی رہیا۔ اساں نے اتھوں کوئی شیر وغیرہ نہ نکلی جائے۔ بابا مندری؟ جی۔ اتھا کوئی شیر وغیرہ ہے؟ شیر پچھلے جانا کچھ۔ پچھلا جانا کوئی سیٹاں نے پچھے ہی او دسن نہیں گیا۔ شیر تھا ہر سال ہوئے، پچھلے سال ہوئے۔ ہاں ہاں۔ اتھوں نٹھا تھا۔ تساں نٹھے ہو، شیر نٹھا؟ شیر نٹھا سا کو تو نسنے سے۔ اچھا، شیر تساں تکی نسی گیا؟ بندے زیادہ سے نا۔ بندے زیادہ سے، اترا دتا نے کیا ہے؟ لائٹاں لائیاں نا۔ لائٹاں لائیاں، شیرے بھیڑ پئی گئی ہے۔ ہاں۔ کیا خیال ہے؟ شیرے نی وجہ توں نہیں، بلکہ راہ نہیں لبا، اساں گڈی پچھے لائی جندی ہے۔ شیر اگا گیا، اساں پچھے سے۔ یہ پتہ نہیں اپنی بھائی رہی یا شیرے نی بھائی رہی کہ شیرے ہی راہ نہیں لبا۔ راہ ماڑے رہی نے آپے ہی نہ لبا، اس یا شیر تک ہی۔ شیرے سو کیا لائی جندا؟ شیر سو نسی گیا۔ شیر آیا، اس یہ کہڑی مخلوق آئی گئی ہے۔ اساں بندے پنج ست سے نا۔ ذرا ایک بندہ وی آئی ہوں سال شیرا پہاڑا سی۔ سال بعد پھر نہ یاد آئی جیسا۔ خوشبو سی آئی گئی نا تے پہنچی ایسی ہے۔ جے آ جائے گا تے میں سیٹاں پیچھے چادر آندی وی۔ ہاں ہاں، چادر بانی ہے۔ ہاں۔ چادر نا چائی نسی جاسی نا، مسئلہ ایہہ آ نا۔ جے نسی گیا تے معذرت جی جانی، میں تے پیچھے وی رساں، سیٹاں لما پئی، تساں کم آپ پیچھے دوڑنا۔ چلو جی، میں دوست ہے۔ تے باقی اے ویکھو تساں روڈ، اے روڈ جانی نا جی ٹھار آلی سائیڈ۔ اتھا نیرا اساں کی فی الحال تے جنگل نظر اشنا اور کوئی چیز اساں کی نظر کوئی نہیں ہے۔ اس پہاڑے پہ چڑھی جاؤ جی، پورے ایریا نا ویو سو چیک کری سو۔ ویسے تساں کی اتھا پہاڑی نظر ہے، اور کوئی چیز نظر نہیں۔ اساں کی اج پاپے مندری راہ سائیں آندا جو اپنے علاقے آس پاس کر۔ آنے چھوٹ سائیں روڈ چیک کرو اتھا نی، ایک گڈی چھالاں کیا مارنی۔ چھالاں مارے فیر روڈ انگلش ہے۔ انگلش روڈ ہے۔ انگلش روڈ ہے تے ترنی جانی سی نا، اڈنی جانی سی، اتھا چھالاں مارنی۔ چھالاں مارنی، اڈنی دوئے ایک ہی حساب ہی ہے۔ وچ ماڑی ہے، وچ چنگی ہے۔ آ، انہاں کوئی کتاب وچ ڈبل پال شال پاٹ پہنے۔ باقی او پار تساں تکو، نظر آئی رہی ہوسی اے کوٹھی۔ تے کوٹھی وی اس ویلے جڑی ہے نا جی، او وی جنگلاں وچ ڈوبی ہوئی ہے۔ فائنلی اساں ٹھار آئی گئے ہاں جی۔ اے تساں تکو دیسی ماحول، سادے مکان، اے تساں تکو باراں۔ تے گڈی اساں جڑی کھلانی نا، اتھے کھلانی ہے، کیونکہ اوپن جگہ ہے۔ تے گڈی بندہ ابا دی سوکھی کڈی کرنا ہے جی۔ کوئی مسئلہ پریشانگی نہیں ہونی ہے اتھے۔ اگے تساں تکنے سو اے گڈیاں شڈیاں کھلتیاں ہیں۔ تے اساں اپنی جڑی گڈی کھلاساں، پیچھے کری تے کھلاساں۔ نیک نگاہوں کو سلام۔ اے ویکھو جی، گڈی نے اوپر لکھیا ہے، نیک نگاہوں کو سلام۔ پاپے سلام دیو نا سر۔ وعلیکم السلام۔ باقی ہن گڈی چھڈی جلنے ہیں جی، تے جلنے ہیں پاپے ہوراں نے گھر۔ تے اتھا تساں کی دسنے ہیں جی اونٹھاں نی اج دعا۔ تے باقی ایریا نا تساں ویو تکو نا جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ فل دیسی ماحول ہے جی۔ چادراں آلا جی ماحول ہے، چادراں پائی تے اساں آئی گئے میدان چ۔ تے اے ویکھو، اے تے تساں اے دروازہ۔ دروازہ ہے، جمپ کرنا پیسی اے پاپے۔ ہاں، جمپ، اچھا، آ جاؤ۔ اے تساں تکو جی پاپا ہور جائی رہے، جمپ کرن گے نے، اے لو جی۔ اس طرح جمپ مارنا ہے۔ تے اساں جڑا جمپ مارنا نا جی، اپنے سٹائل ہی مارنا ہے۔ اے لو جی، گیٹ اساں کراس کریے ہیں۔ تے ہن جلنے ہیں جی اونٹھاں آلیاں نے گھر۔ او پار تساں ویکھی کرو جی اونٹھاں آلیاں نے گھر۔ اونٹھ اتھا جڑے ہیں جی چھ ست ہے، باقی تساں تکنے سو نا ایس ایریے چ دیگاں شیگاں پکی رہیاں۔ اے جڑیاں دیگاں پکی رہیاں جی، اے عوامی خدمت واسطے پکی رہیاں، تے ذرا اتھا دعا ہوسی اے، دعا پھر کھانا شانا تے ضروری ہونا ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اساں پہنچی گئے ہیں جی اونٹھاں آلیاں نے گھر۔ اے ویکھو، اے تساں دیگاں۔ اے چاچا کھلے، السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ تے باقی اے تساں تکو کشمیری منڈے پکی رہے جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ چاچا کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر جی۔ سر ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے ماڑے چاچے نا؟ اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے چاچے ہمارے نا؟ محمد بنارس۔ محمد بنارس صاحب تساں تکو جی کشمیری منڈے بنائی رہے۔ بس اے ویڈیو بنانا چاہن۔ تے اے تساں تکو منڈے چاچا کس طرح پرتی رہے۔ تے باقی او پاپے بیٹھے ہوئے جی۔ اے ویکھو جی کشمیری منڈا بننا کس طرح۔ چاچا پیڑے بنائی تے دیئی رہے۔ تے اے چیز سٹی رہے توے پر۔ چاچا کتنے منڈے تیار کری رہے نے؟ منڈے ہوئی گئے پنج منڈے تیار۔ پنج آکھ، 5 من یا پنج صرف؟ صرف پنج تیار ہوئے۔ اور کوئی ٹکڑا پڑی اڑیا نے، تازہ آنے صرف پنج تیار کیتے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کیا نام ہے؟ اسد۔ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اونٹ تیار کرائی اڑے نے؟ جائی رہے ہو پھر کل؟ انشاءاللہ۔ اج ٹری پیسو یا کل ٹرسو اے صبح کیاں؟ آج تو آئی کل انشاءاللہ۔ صبح کتنے بجے نکلسو؟ تقریباً تو 8 بجے نے۔ 8 بجے اتھوں نکلسو تے سرکھی پہنچسو 11 بجے؟ ہاں، 10، 10:30۔ 10:30۔ پھر اتھوں اے لگے جاسن جی اگے کلیام شریف واسطے۔ او، السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ السلام علیکم جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ اور سناؤ؟ اج فیر ریڈی ہوئی گئے ہو؟ جی ہاں۔ اج باوے نی نظری آئی گئے ہیں۔ آئی گئے ہو؟ جی ہاں۔ یہ بڑی گل ہے۔ تے دعا اچ کیا دیری ہے ہن؟ بس ہن کوئی دیری نہیں۔ کوئی دیری نہیں ہے؟ کوئی دیری نہیں ہن۔ دعا کرانی ہے۔ کیا ناں ہے؟ ناں نال تعارف کرائی۔ جہانگیر ناں ہے۔ ٹھیک ہے۔ جی ہاں۔ تے خواجہ نی ڈھوک؟ جی ہاں۔ کتنے گھر اتھے؟ گھر کوئی 17، 18 کے۔ 17، 18 گھر ہے۔ پر رار پہاڑی ہے۔ جی ہاں۔ جڑمے نہیں ہے؟ ایہہ سارے بکھرا تھیا ہی کون چاچے تائے آ۔ اچھا، سارے سکے نے جی، سکے۔ فیملی ہکا ہے۔ جی۔ لڑی ہکا ہے۔ جی ہاں۔ کیہ حال اے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کتنے اک اونٹ آئے ہوئے اس ویلے؟ چھ ست۔ چھ ست ہے۔ سارے اونٹ جاسن نے کل؟ جی ہاں۔ کل تے 24 اٹھ اے۔ تے باقی آ ویکھو ایہہ تساں اونٹ، اک اونٹ ایہہ دا ہے، باقی اونٹ اندر ہی آ جی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اک او اونٹ پار بدھا ہے۔ کیہ حال اے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ صبح میں تکنا ہی رہ گیا، پر 9، 10 بجے آئے ہو بھائی، کیہ لائے ہو؟ لوگ شوگ نال آندا ہے اساں۔ فون شون کری تے جڑا آنا۔ کہڑا دا فون کیتا اساں؟ ایہہ تے پچھیا نوید بنو والا۔ نوید 8 بجے نہیں بھائی، 8 بجے کوئی بندہ ہی کون سی ہے۔ ایہہ تو کو اساں یار سچا پانی پیالا نے تو بولی دا اساں سر اگے ٹھوئی تے اساں۔ سوئی جائی رہے ہیں۔ جی۔ سوئی جائی رہے ہیں۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ ملاقات ہوسی اتھے۔ ہاں، ہاں جی۔ ایہہ کیہ دے رہے ہو اٹھے کی؟ ایہہ اٹھے آ کھانا شانا ہن، پپل شپل باڑے۔ ایہہ صرف پپل ہی کھانا جے، میں تکیا اٹھاں نا، پپل ہی کٹی تارنا، پپل ہی کٹی تارنا، ہور کوئی چیز نہیں کھانا۔ خوراک ہے انہاں نی جی۔ اسپیشل خوراک ہے، پسند کرنا ہے اٹھ۔ اسپیشل پسند کرنے نے جی۔ آ تساں تکو جی، چاچا ہور جائی رہے۔ ہور وی کتاباں شتاباں ایہہ اوہ۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ دعا واسطے سسٹم ہور جی رہیا، پکوڑے، فروٹ، باقی ہور جیہڑیاں چیزاں آئیاں جی دعا واسطے، او کھڑی رہے۔ پھر اگے انہاں کی دسترخوان جڑا ہے جی، اتھے رکھی ہے۔ عوام اساں تکنے اس وا بہنی پئی ہے دعا واسطے، کچھ کرسیاں اتھے لائیاں نے، ذرا بندے زیادہ ہوسن نے، بن سارے بہی نہیں سکنے۔ سارے بندے کٹھے ہوئی گئے نا، تے پھر دعا ہوسی ہے، تے دعا ہی شامل ہوساں۔ تے باقی تساں ماحول چیک کرو، ماحول جڑا ہے جی فل دیسی ماحول ہے، کچے بیڑے، اپر پھلائیاں نے بوٹے، انہاں نی چھاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کیا بتاؤں، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر۔ دل منور، دل منور، میرا مدینہ ہے۔ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے۔ کیا بتاؤں دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں۔ زخم دل کی دعا نہ دینا ہے، زخم دل کی دعا مدینہ ہے۔ او میں نیواں ہے میرا مرشد اچا، تے جنہاں اچیاں دے سنگ لائی، میں صدقے جاواں انہاں اچیاں کولوں، تے جنہاں نیویاں نال ہی نبھائی۔ او داڑھی مرشد دا خانہ کعبہ، تے تکبر کوئے محبوباں والا، تے چل دوارے ملی، تے مالی دا ہے کم پانی دینا۔ پر پر مشکاں او پاوے، او مالک دا ہے کم پھل پھل لانا۔ اللهم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ آمين۔ رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء۔ آمين۔ ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ آمين۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات۔ آمين۔ وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات۔ آمين۔ وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير۔ آیت کریمہ ہے، سورہ جن ہے، سورہ ملک ہے، سورہ مزمل ہے، سورہ سجدہ ہے، اور جتنے کلمات طیبات پڑھے گئے، اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، جتنی پاک کلام پڑھی گئی، میرے مالک، سب کو دربار تعالیٰ میں پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آمین۔ حاضر طعام کو، پاک کلام کو، صاحب خانہ جو اہتمام کیا، سب کو دربار تعالیٰ پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آمین۔ دربار رسالت میں ہدیتاً، تحفتاً، عقیدتاً، نذرانتاً، محبتاً پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ آمین۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ سے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، شہداء کرام، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پاک، ازواج مطہرات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین پاک کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ جنگ بدر، احد، خندق، خیبر، تبوک اور کرب و بلا کے اندر جتنے مسلمان شہید ہوئے، بالخصوص سید الشہداء حضرت امام حسین اور ان کے جتنے بھی رفقا، ساتھی جنہوں نے اسلام کی سربلندی کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، سب کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ الہ العالمین، بالخصوص پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی، حضرت غوث اعظم دستگیر گیارہویں والی سرکار کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ تمام اولیاء اللہ کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ بالخصوص جتنے کلمات طیبات پڑھے ہیں، قرآن پاک، الہ العالمین، جتنا حاضر طعام، پاک کلام، سب کا ثواب حضرت پیر سید فضل شاہ صاحب کلیامی صاحب کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً خصوصی طور پر ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ پیر صاحب کے درجات بلندیاں عطا فرماتے ہوئے، الہ العالمین، ان کے خاندان سے جتنے بھی اولیاء اللہ دنیا فانی کو چھوڑ چکے، سب کے دربار میں ہدیتاً، تحفتاً ثواب ختم قبول منظور فرما۔ آمین۔ فائنل دعا شعا ہوئی گئی جی۔ ہن عوام کی کھانا شانا دتا جی رہیا۔ منڈے اور گوشت۔ ماڑے پیرا نہیں بناسو۔ کہڑے پیر سونے؟ کیہ کرنے بھرا؟ خیال رکھیا انہاں نا۔ کیاں نہ رکھساں جی۔ دعا شعا ہوئی گئی؟ ماڑا بھرا آیا۔ دعا شعا ہوئی گئی؟ جی۔ ٹھیک ہے جی۔ باقی ہن سانوں کوئی کھانا شانا دتا جی، نال ہی مٹھے وچ حلوا۔ جی۔ سوجی نا حلوا، کہڑا؟ سوجی نا۔ رنگ اس نا ہور زیادہ بننا۔ رنگ بایا نا جی۔ رنگ بایا نے؟ جی۔ ایہہ پتہ لگنا پیٹھے نا حلوا آ۔ پیٹھے نے تے کھانے ہونے آپوں وی۔ جی۔ جی ہاں۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی کھانا شانا کھادا جی۔ ہن عوام اساں تکنا سوا، جیہڑی عوام ہے نا جی، او ہن گھٹی گئی۔ کچھ بندے رہنے، او ہن کھاسن کھانا۔ اساں تے کھائی رہے آں، شام نا ٹائم ہونا پیا، نہیرا پینا پیا، تے تساں اجازت، دوبارہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے رہساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔